A continuación escucharemos el cuento Pancho Rojas, de Manuel Rojas, traducido y leído en mapuzungun por Benito Cumilaf. Pancho Rojas. Feypilayafun tunte antüngen ñi lan ta Pancho Rojas. Rüf puliwentu ñi lafel kimfal-lay. Femle ta fente antü ta müna wesaka wünngey llemay tañi lan. Fente antüngey nga ñi amutun ta che, doy wesaley we pürapachi antü mew. Kiñe we antüngey nga ñi mongelewenoael. Nar antü may doy felekalafuy ñi amutuam ta che. Femngechi umawkechi amu femtuy ta che, doy kümefuy. Fey tañi wesaka pinmu ta feypipelan ta tüfa chumlu tañi pürapan antü mew tañi lan. Wesa ñi feletun llemay tati, femngechi tañi kalül ta rüngalkonkülelu ta mapu mew kechiletuy. Feletulu trokifiñ, llidmewün mew ke ta lay tati. Pengelu llemay, mapu narkülen tañi wün, wente kachu fey tañi apo mülfenkülen ka witrañpüram longkongey ñi adkintungeam. Llikankechi wün tañi ange apoley kelü pichike kollella mew. Kiñeke doy wente-wenteley ñi umerkülenchi ngümi mew, tañi katarumeafüm chi, femngechi ñi kontuñmangepuafel tañi kuralnge. Neykümafiñ tañi longko, wiñotrananari wente kachu mew. Norkünuwtun, kisulekeyu feychi dingekon mew, tati la iñchiw. Kiñe rimu antüngey feychi, tretrinakun rimungey. Tati wüneken akukechi pu pinda üñüm küpayekelu ta willimapu püle, dew ta pürakontumekepay ta llifyechi caquis mew. Rümtukumeken tañi wün engün tati doy chod trolüf mew. Wiñangkülan, welu kuñillfinke. Ponwitu mew llemay, tañi rüf dungungen mew, Pancho Rojas fey tañi reñmangenofel, welu kiñe reñmakonkülelu trokingekey. Epu tripantungekey ñi mülepan taiñ ruka mew, fey tañi reñmakonkülenofel ta iñchiñ mew re tañi mülepaken müten. Kiñeke mu tañi femngechileken llemay ta chafche ngen mu. Fey ngekey müten, welu küme yewkeiñ, iñche ka iñchiñ taiñ reñmangen mew llemay. Ka femngechi kake küpan ngekelu am ta iñchiw, feymew ka pepi püllekontungeael chekelaiñmu. Kimkelafiñ ñi chumleken kuyfitu mew, chew ñi tremün, chew ñi müleken pichichengelu. Kimkakelafiñ, welu trokikefiñ may, tañi küpan inal lafken kiñekeñ püle mapu müleyelu tüfachi Chile ngen mew, ka tañi tremün rangiñtu pülomentu ka lüngkawentu mapu mew, femngechi ñi müleken fotrakontu ka malliñentu mapungechi trokiñ mapu mew, kam inafül fütra malliñ llechi. Kawil reke ngefuy chi, ka Boyekura reke ngeafuy, kam lürentu mapu mew chi, katrürupalelu wingkulentu mapu müleyelu ta inal lafken llemay. Adkintufilu iñche ñi rume kümelkalen tañi trükerkalül, tañi künwir trekan, tañi kümeke wesakelutulen, ayüwüntu llidmew narün, fey ñi tukulpanen kümeke rupan antü, kürüfentu ka pañentu liwen, üforentu ka trokürentu wünman, tumetun, llidmewün, fapiwün, kisulewen, ka poyefilu chi pu wentru trokiwün kisu mu ñi koneltulepan. Allwe pichi kurüyeyngün ka liwküngetuleyngün, llakokeche recheyengün ka mapu inayegüy nieyngün, chumngechi kay mapuchekeche ngepellafuyngün. Kam chango, vasco, andaluzechi, fey ñi tukulpanien pu üñüm tañi ülkantun ka tañi müpüwkiyawün engün, tañi lef müpüwün ka ñi trupef wirarün tati lafken sillo. Pilpilküley ñi ngüman reke, ingkükünuwi ñi müpüwün wente lafken ko mew ka müley ñi matu trekan tati pichike lafken achawall. Feley kom feychi dungu tukulpaniefiñ petu kamaputu iñchelngeniefiñ, kom feychi dungu ñi rumel müleken, welu tayu pewewkenonmu mür ngoymanentuniekefiyu. Ngenoafelfiñ tayu kümekawün mew ñi yenewal, welu türpu pepiluwlan, pichi fanen dungu ñi rumekanoafiel ka ñi trantukünuafiel. Wüdamnieymu, fey tañi püllekontumekeafel. Tronkükünumekemen, wüdakünuwmekey. Kamapu tuwün mew kakülentu adkintunieetew, feypietew trokifiñ: ¿Chumngelu anta upa eymingelen? Femkünuen müten, upa eymi tami fotümngelan tati, tami domo reke ka tami dumel reke, rume kapel ka tume kapel eymi mew ngele tañi kisukayawünngen. Elukünuen tañi kisukayawal. Eymi mu ngepe rume nga ñi mongeñpewkülen ka tami katrümüpükünuel tañi wiñonoam tañi kuyfi mongen mew. Adkintuküpalenew, fey tañi troküfpüramnen tañi kiñekeltu künal matra, mütremküley wente kachu mew. Iñche dungukelan, ¿chem pipellafun kay? Nürüfküleken, welu fey tañi kutrantulen tañi piwke mew ñi piyawületew. Rüfürke, epuke külake küyen mew nükerkeyu tati dapillkafe, welu fey tañi wüne alüñma ñi inayawtew. Dapillñmakeyu ñi müpü ka müchay neykümketueyew. Weñangkünngefuy, welu upa ñangümkelayu. Upa adkintukefiñ, feymu alükeñma adkintukefiñ. Chumngechi ñi nengümmeken, ngületu ka afmatu pukintuniefiñ ñi kisulen, ka ñi wañpe kisuka ngünewkülen. Kiñe wenüy elukenew, eymi ayükeymi üñüm pienew. Iñche ka ayükefiñ, welu tañi pu che lladkükey ta wirarüyem ta feyta tati tüfey elueyew. Kiñe wenüy tañi eluetew, welu kiñe mañumtun, kiñe duampelchi wenüy eluenew ka duampelchi mañumtun ta ka eluenew. Kiñe üñüm, kiñe rumel tukulpal dungu ñi nielpeetewchi üñüm iñche ngen mew. Chew tañi wefmum Buenos Aires püle ka mülekey, welu ka üy mew üytungekey. Pichilu müten iñche pekefiñ ñi müpüwün lelfün mew müleyelu tañi waria püle, chew tañi tremmum ta iñche. Rosario, Mendoza, Córdoba, ka dew alülu iñche felen inaltu lafken Chile mapu mew, re lelfün mew, malliñentu mew, ka rangiñ pülom nar mew, Koliwil tañi pütra malliñentu ka Valparaíso, ka Colchagua tañi pülomentu lafken mapu mew. Tañi kakakün pürüm wiñokintulkeenew ñi rakiduam. Kom feychi mapu ñi rupamum ka ñi duamtukufiel ka ñi afmatukefiel, ¿chumngechi ñi eluwmafel kay ñi ngoymayafiel? Kiñekechi mu petu ñi trokiwkülemum tañi iñche ngenngenofiel ta tüfachi dungu. Wentru ta eluwmekelay tañi ñangümal ka ngoymayal tañi duampieyekeel ka ñi afmatuyekeel. Kisu chem rume pekelay iñche mew. May, kiñe üñüm, ¿chem kay pepeliafuy ta kiñe wentru mew? Ka iñche müte adelwentrungelan, ka kisu ngünewkülelan ta ka, ka rume küme adtulelan, ka chumngechi fanen wentrungeafun kay tüfachi mongen mew kisu mu? Kimnenotew kay, welu kisu iñche ta kimniefiñ tañi chumken, tañi chumngen, tañi matukelchi trekan, tañi trükoftukufurin llükachelu reke, fey tañi pefiel reke ta pu argentino. Umawtuachi ta kiñe wentru upanienolu ta wesa dungu ka tañi koneltunoael ta feychi dungu mew, mülchongkantukülen mekelkeli. Kim ngünen niefiñ tañi kake che ñi peñmanoaetew tañi dañe, José Hernández tañi tumetun tañi wirintukun. Awüngen wesake dungu mew, dungukey ta pu waria che, pu teros reke, tañi ellkayam tañi dañe. Kiñetu püle wirarkeyngün, welu kañpüle niey ñi kuram engün. Pancho Rojas fill püle kimniengey, ka newe afman dungun mew konküley. Iñche mew doy fanekelu kay, kiñe re küdawfe wentru, iney mew iney rume ñi tukulpanoaetew. Echatumu ñi afman wentru pinoael engün. Feley, Argentina ta terotero pingekey, Chile kay queltehue ka tregül pingekey, Brasil kay quero-quero pingekey, kom püle femngechi kimngey. Tañi ñawe üytukeeyew. ¿Chem üy tukulelafiñ? Ramtuenew, neykümfilu iñche wente kachu mew. Ka pefiñ ñi pichi famtripan, fey ñi pichi kutrannamunkülen. Upan mütrür müpükünulu tañi ngoymayam ñi fanen kuwü ñi nünekefetew. Eymi tami ayüelchi üy ta tukulelfe, feypifiñ. Francisco pingeay, ayüfiñ, feypi. Fey ñi adkintuniefiel chi üñüm, petu ñi kakül adkintuniecheelchi üñüm tañi koluwenge mew. Ayüfiñ tati, tañi laku em Francisco pingekefuy, ka tañi ina üy ka Francisco ürpüy. Pancho Rojas, ¿fey chemürkeanfe, chaw? May, felepe, Pancho Rojas. Hernández müten ta dungukelay ta kisu mew, Hudson ka kakelu ta ka, iney engün tañi peketew, tañi kisuka awkantuyawün, tañi trekakantun, tañi duamtuwün, ta kiñe tukulpan üñüm ürke ñi müleken kiñe anodina rukache mew. Fewla welu laletuy. Kiñeke mu kintu dillwilelkefiñ tañi kümekaneaetew, kiñe pichi pañillwe mew, chew ñi doy ürelemum ta mapu. Müna küdawtu mew pekefiñ, welu peyem kiñe kechu kayu dillwi, wente papel mew elkünulelkefiñ. Ka ñochika püllekontukünulelkefiñ. Llükankechi mew püllekonpakelay. Iñche kimniefilu kay tati, feymu pichika maputukünukefiñ. Feychi wüla ñochika fülpakey, ka müchay talngamtuku femkey chi dillwi. Kiñekechi petu kümelkapelu ko iñche tañi ruka mew, pen alün pichike motrin piru. "Müna küme yay ta Pancho Rojas", pin ta iñche. Kom entulelfiñ ka yefemelfiñ. Matukel ifemi, kiñe achawall reke watulngeyem, pitrong pitrongkünuy, kiñe elay rume. Dew upan llükünulu, fey pichi mañumpelayaenew pifun, ka femngechi eluway ñi pülleñmafiel pifun tañi sakikayafiel, welu femlay anay. Kiñe namun witrañpüramfemi ka rumel trekakünuw femtuy, ka tañi kelünge mew adkintumeketuenew. "Pilan", pietew reke, "fey eluen ta yael tati, ka feymu ta mañumeyu, welu feymu tayu wenüyyewnoal ke tati. Upa wenüykachelmi, kintumenge ta kiñe trewa." Wimün tañi kisukan ngepen ka fanentuñmafiñ, welu ngeykümafiñ pilan, feymu llükantukuwken. Fey ñi adkintuniefiel taiñ chumngen, rakiduamün tañi chumngechi ta pu che ta wesakaken ka ñongümkaken ta kulliñ tañi küdawelaetew, tuchi tañi duampenieel engün, tuchi kellunieel ka ngenngenieel ta trür ngeñochangelay, piwün ta iñche. Pütrütu sikümingün tañi pichike wülün mu, kiñeke dillwi tañi ñongümam, pichiken yael tañi piwkeyemangeam tañi rakiduam, tañi feyentulemum ka taiñ wimkülemum. Tati keltewe ayüwün mew Pancho Rojas chengelafuy, welu trempay, mongepay, ka latuy chumngechi tañi lakefel kom ta pu kulliñ ka kom ta pu che, fey ñi kisu neykülen, fey ñi wechutremün. "Fa mew ürkütuley Pancho Rojas tati keltewe", feypiley chi wirintukun pu pichikeche tañi elel wente eltun mew. Trariley kiñe rüngi mew, welu pichiñmay müten, tati dapillkafe ñi wüne witrukon mew lepüngesu nentukünufemtuy chi tapül wirin. Doy kümey, adlayafuy kiñe ney kulliñ ñi eltuwe mew, kiñe süsüñ echatunngeafuy ngümel kiñe küme pin dungu mu. Pancho Rojas doy fanekefuy kisu tañi femngen mew, welu ngekalafuy ka doy tañi chem pingeafel. Afi.